Hello, ripengrang, sakantikon nimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarik de 22, 4 month, 2026 mo. De, da·alba anga na·simangna angni formulani gita ra·benga, jemangan kal·na sikachim kal·na gita man·gen mo. Da·alni hisapko nat·na skang mijalni result-ko bang·gija nipilatna, mijalode first-o baita kal·ana, 44 kal·a mo. First-o 44 kal·a, second-ode 91 kal·a mo. 91 kal·a. Da·ode, jemangan mijalo 1 ending kal·a uamangde man·gen. Anga na·simana house-kode mijalo second-o baitako on·ana, 6-ko on·achim mo. 6 aro 5. 6 aro 5, ending de 1, 0. Ia 1 ending de na·simana namen success ong·a. Jemangan mijalni bako na·sima second-ko ra·a uamangde man·engnaba donga mo. De, da·alba apsan dake anga na·simangna second-na video-ko tariatenga, jemangan kal·na sika kal·na gita man·aigen mo. Ripengrang, angni formulani gita na·simangna anga da·alo house-ko skanggipa on·atchenggen. Da·alni house de Da·alni house-ode anga na·simana 6-ko man·ane, 6-ko man·a. 1-ko man·a. Ending de, ending-ode baitako man·ana, ending-ode 7-ko man·a. 8-ko man·ane. Da·ode jemangan house ending-oniko tari kal·na sika, na·simang mingchigni guti ong·katgen. Jemangan house ending-oniko tari kal·na sika, tari kal·aibo mo. De, gitalba manderang angni video-ko namnikengachim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·mola mo. De, da·alni hisapo house ending-oniko tari kal·ode skanggipa na·simang 16 61 dake kal·bo. 16 61, 78 87, 17 71, 68 86, 67 76, 18 81 mo. Na·simana iano mingchigni guti ong·kata, jemangan house ending-oniko tari kal·na sikachim, tari kal·na gitaba man·aigen mo. De, jemangan na·simang house ra·na sika 6 ming 1-ko ra·bo, jemangan ending ra·na sika na·simang 7 ming 8-ko ra·bo. Angni formulani gita na·simana anga on·atenga, jemangan angni formulako kal·na sika, kal·na gita man·gen mo. De, apsan dake anga na·simana pair number-koba mingbonga select ka·e ra·baa. Da·alni pair number de, jemangan pair number kal·na sikachim, 33, 55, 66, 66, 77, 88. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen mo. Ripengrang, unique-ode na·simana ia 33-ko on·atenga. Ia 66-ko on·atenga, jemangan kal·na sikachim, kal·na gita man·aigen. Apsan dake anga na·simangna direct number-koba ra·benga mo. Jemangan direct number-ko kal·na sikachim, direct number-ko anga na·simana mingbonga select ka·e ra·benga. Da·alni direct number-ode 40, 46, 47, 48, 42. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang, unique-ode na·simana ia 46-ko on·atenga. Ia 47-ko on·atenga. Jemangan na·simang first-o kal·na sikachim, first-oba kal·aibo, second-oba na·simang kal·na gita man·aigen mo. First-o re·bajaode na·sima second-o kal·na gita man·gen. Anga na·simana 12 bajirangon upload ka·atenga mo. First-ko ra·na sikode ra·aibo mo. De, apsan dake anga hit number-koba na·simana ra·benga. Da·alni hit number-ode 0 house-oniko select ka·e ra·benga. 08, 06, 04, 03, 02. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang, unique-ode na·simana ia 06-ko on·atenga. Ia 04-ko on·atenga mo. Jemangan ra·na sikachim ra·e nina gita man·aigen. Pangnan anga na·simana hit number-oba mingbonga, direct number-oba mingbonga dake select ka·e on·ata mo. De, da·alni video de rangsan nisopa sakantikon mitela.